Raj bajkow njeje runje połny idejow, ale móžeće sej tójšto pod tym předstajić. Tak mamy tu na přikład tutu wěžu direktnje wyše princoweho palasta. Tu ma ministerstwo za bajki swoje sydło. W nim stražuje kuzłar nad wšitkimi znatymi bajkami, kaž Rapunzel, Čerwjenawka abo Žabjacy kral. Stara so wo to, zo so kóžda bajka kaž w knize z happy endom skónči. A za tutón nadawk ma wahu za dobro a za zło z wažnym pokazowakom. Tak dołho kaž kuzłar wahu we runowaze dźerži, so bajka njezměni. Kónc bajki je stajnje happy, happy, happy. Kuzłar ma nimo toho hišće dwaj praktikantaj přistajenaj, staj to Munk a Mambo. Munk wšitke prawidła dodźerži a Mambo rady raz wšitko na hłowu staji. Z druhimi słowami, Mambo wšitko přemjeta. To su ći třo, kotrymž kónc bajkow dowěrjamy. Derje, nětko zaso wróćo k našej stawiznje. Dźensa wotměje so princowy bal. Rik spakosći z toboły kralowskeho posoła někotre přeprošenja, tute wužiwa hnydom jako składnosć Elu wopytać. Halo? O, Riko, ty to sy. Wodaj, zo tebje přesłapju. Ně, ně. Čakam na kralowskeho posoła. Snadź tutych dla? To wone tola su. Sy jeho dźensa hižo widźał? Kajki da bě zdrasćeny? Jednu kartku za macochu, dwě za sotře a za mnje žana. Čakaj raz, što maš tam zady wucha? Hladaj tola. Sym tež přeprošena. Wo tym sym přeco hižo soniła. Kralowski bal. A wón tam budźe w swojej kralowskej drasće. Ha, dosaha! Super, domjace drjehmo. Daj mi hnydom te přeprošenja. Na, pój, pój, daj jo. Ale ja sym tež přeprošena na bal. Dźensa wječor budu swoju njewjestu zeznać. Tak to steji w knize. Kralowska kniha prawidłow, wotrězk 12. Na swojich 21. narodninach ma princ bal wuhotować, zo by swoju njewjestu namakał. Najradšo ma być blond, kotraž je pak něhdźe zamknjena, pak zaklata abo we wulkej nuzy. Mój luby. Na wulkotnje, naš susod wot deleka, tón hłupak. Tež znaty jako princ. Nimamy žadyn lěpši program? A, Rapunzel, kotraž so wo to postara, zo šamponowa branša čorne ličby pisa. O, tam přińdźe tola Čerwjenawka, lubušk wšitkich wjelkow. A spěšo Cyketarušk spyta přeco hišće te dźěćo pokradnyć. To scyła njerozumju. Bječenje a połne pjeluchi. Nětko je hnydom tak daloko, zo budźeš twojeho princa zetkać, moja luba Mozzarella. Ně, Cinderella. Woprawdźe? Sy twoje mjeno změniła? Ně. Dźakuju so, luba sonina. Njezabudź, połnocy kuzło skónči.